यार, अतेक बेर होगे, सब जगह घूम डरेन, खा डरेन, अतेक बेर म एक लड़का नइ दिखिस हे। हाँ यार, का बताओ बहिनी, अतना तैयार होके आए हैं। प्यार होथे जैसे कोई नहीं दिखत हे, अतना तैयार होके आयन, कोई काम के नहीं। का बोलबे बहिनी। जब ले वो मोला छोड़े हे ना, जिंदगी झंड हो गए यार। का हो गे रहिस हे? पूरा सास तक नहीं मिली, का हो गे मोला। रहिस हे? का हो गिस तेला बता। का बताओ बहिनी, छोड़ दिस साले ह मोला, मोर जिंदगी ल झंड करके। मोर साथ भी इसने कुछ होए। तोर साथ का होइस यार? कतेक दिन के रिलेशनशिप म रहे हो तुमन? बहुत पुराना बात है यार। एक बात बता। का बताऊं तोला? कैसे स्टार्ट हो रहिस हे? कैसे नजर मिले रहिस हे? मोर बारे में तो सुन डरेस, तैं बता तोर हीरो के का हाल हे? मोला छोड़, तैं बता तोर का होई रहिस हे? तैं बता ना, बता, सेक्सी डंपर। का बताओ बहिनी, कोनो और ला लेके भाग गे, मोला धोखा दे दिस। ए टूरा मन साले मन अइसनेच होथे, लूल। मोर साथ इसने होइस हे, तो मैं दूसरा देखत। का यार, यहाँ भी कोई नहीं है। देख ना, मॉल में एको झन टूरा नहीं मिलिस तुमन ला। का लगथे आप मन ला, हमर तीनों बर कोई मिलही का? एक आध झन कोई मिल जाए तो बढ़िया हो जाए। का बोलथस? सही बोलत हस यार, एको झन तो टूरा मिलतिस हमन ला। पूरा मॉल घूम डरेन, एको झन टूरा नहीं मिलिस। कॉलेज टाइम में सिर्फ एके झन मिले रहिस हे। सही बोले। अतना बड़ मॉल में हमन घूमे बर आए हन, अतना तैयार होके आए हन, पर कोनो नहीं दिखत हे। हमर मन के चेहरा भी डल हो गे। मोला तो आंसू निकलत हे, रोआसी आथे, लेकिन रो नहीं पातो। का कमी हे? आप ही मन बताओ, का एको झन टूरा नहीं मिलही हमन ला? का हमन ला टूरा मिलही या नहीं मिलही? बता ना। का हमन अइसने बैठे रहिबो? ए, ए, सुन ना। ओ देख, हाँ, लड़का। शायद मोला देखत हे। देख, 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 देख। ओ ना मोला देखत हे। नहीं, नहीं, मोला देखत हे। मोला देखत हे। नहीं, अरे, मोला देखत हे। मोला, मोला हाथ मारत रहिस हे। वो हाय करत हे, मोला देखत रहिस हे। मोला देखत हे। सुन ना, ओ मोला देखत रहिस, समझे? नहीं, नहीं, मोला अतेक देखत हे। दे ना, ओकर नजर मोर तरफ रहिस हे, समझे? अउ मोला देखत रहिस हे। अब मैं जात हूँ, समझे? मैं तो जात हूँ ओखर से बात करे बर यार। तुमन ला का लगथे? ओहा मोला देखत रहिस हे, एला देखत रहिस हे, कि एला? अरे, मोला देखत रहिस हे। मोला देखत रहिस हे, सिर्फ मोला देखत रहिस हे, मोला हाथ भी शांति, मोला देखत रहिस हे। शांति, शांति। तुहर मन म अइसे का हे कि तुमन ला देखी? मैं हॉट हूँ। अउ तैं का हस? मैं खूबसूरत हूँ। मैं हॉट अउ सेक्सी, खूबसूरत सबो हूँ। मुही ला देखी। चल त, ओकरे से पूछथन, ओ कोन ला देखत हे? अरे, तुमन कुछ भी बोल दो। सुन, सुन, सुन। मोला देखत हे। तुमन ला समझ नहीं हे। मोला देखत हे, मोला। तुमन दोनों पागल हो गए हो। अरे, मैं तो खूबसूरत हूँ। आप मन बतावव, ओ मोला देखत हे, एला देखत हे कि है ना? एला? ओ मोला देखत हे। ले तैं जाके पता चल जाही। सुन ना, ओ मोला देखत हे। चलन, देखन, चलो। चलो फिर, चलो। आजकल के लड़का मन फट्टू ही रहिथे। फट्टू हे। कुछ नहीं कर सके। अरे, अतेक बड़ अंबुजा मॉल में आए हन, एक झन भी दिखिस हे सेलिब्रिटी हा? अब देख ना, एको झन सेलिब्रिटी दिखते नहीं हे। वो देखो सुंदरानी सर। अरे, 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 चल, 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 चल। सर, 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 प्लीज, प्लीज, एक सेल्फी, सेल्फी, सेल्फी। सेल्फी। Thank you, sir. त सर, अतेक बेर ले हमन मॉल में घूमत रहिन, हमन सोचत रहिन कि कोई तो सेलिब्रिटी दिख जाए। आपके दर्शन होगे, बहुत बड़ी बात है। त सर, आप मन हमर जनता ला, हमर जनता जनार्दन ऑडियंस ला बताओ कि आप मन के अभी कौन सा नया प्रोजेक्ट आ गया? बहुत बहुत धन्यवाद। मैं सेलिब्रिटी नहीं हूँ, मैं एक आम इंसान हूँ जो छत्तीसगढ़ के लोगों में अपन गीत संगीत और नृत्य और फिल्म अभिनय के जरिए दिल में बसता हूँ। तो मैं सेलिब्रिटी ना हूँ, पहली बात। और मैं हमेशा, जब भी तुम मुझे याद करो, मैं हाजिर हूँ। जहाँ भी ढूंढोगे, मैं मिल जाऊँगा। और रही सही प्रोजेक्ट की बात, तो बहुत अच्छे प्रोजेक्ट, कोरोना काल के दो साल के बाद बहुत अच्छे प्रोजेक्ट हमन आवत हे। फिल्म के नाम है मिस्टर मजनू, जेकर हीरो है मन कुरैशी, हीरोइन है अनिकृति, बहुत सारे कलाकार हैं, रजनीश झांझी है। छत्तीसगढ़ के जितने लोकमंच के कलाकार हैं, सुपरहिट कलाकार हैं, जो अभिनय से पूरे भरपूर है, वो इस फिल्म के कास्टिंग है, बहुत जल्दी आवत है। जैसे कि आप मन ला बताइस हे हमर सुंदरानी जी हा, ओकर से बढ़िया से गोठ बात हो गए। तो जैसे हमन बताई है कि हमर एक नया मूवी आपके नजदीकी सिनेमा घर में आथे, अउ जेकर स्टार कास्ट हे मन कुरैशी एंड अनिकृति चौहान, ते जेन हा आथे हमर सुंदरानी फिल्म प्रोडक्शन में। तो आप सब जम्मो झन ला अपील है कि अपन नजदीकी सिनेमा घर में जाके मूवी ला जरूर देखो, बिल्कुल धमाका मचा दो। मोहन सुंदरानी के द्वारा एक रचित फिल्म, निर्देशक उत्तम तिवारी, निर्माता लकी सुंदरानी के मिस्टर मजनू आप और हम मिलके बैठ के देखेंगे नजदीकी सिनेमाघरों में। त मैं इना, मीना अउ डिका, हमन आप मन के साथ रहेन खूबसूरत सफर मा। त ई खूबसूरत अउ सुहाना सफर मा हमन ला तो बिल्कुल बहुत मजा आइस हे, अउ आप मन ला भी बिल्कुल बहुत मजा आए, अउ आप मन ला मजा आए होही त बिल्कुल अगर वीडियो आप मन ला पसंद आही त दिल से लाइक, कमेंट अउ शेयर करे बर झन भूलहू। अउ कमेंट बॉक्स मा अपन राय ला जरूर बताहू कि आप मन ला ये वीडियो कैसे लगिस हे, अउ अगली बार आप मन हा हमन ला कौन सा जगह मा देखना चाहत हो। आज तो हमन अंबुजा मॉल मा रहेन एक खूबसूरत सफर मा। त नेक्स्ट वीडियो मा आप मन हा हम तीनों ला कौन सा जगह मा देखना चाहत हो तेला कमेंट बॉक्स मा जरूर बताओ। अउ सुंदरानी IPTV ला देखे बर झन भूलो। अउ ऐसने मया दुलार बनाए रखो, मुस्कुरात रहो। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।